Bin, mé sé sou tèt a nout, té pa la ou la ? Hein. Ah bin non, té pa o mikro la ou ? Ah ben non, le tirage, c'est ce soir, donc c'est bon. Ah bon. Non, mé pou dir lafèr la. Ouais. Moin, mi voudré savoir si in moun pé di amoin si la sézon tang la fine komansé. Mais décidément, ce soir, on reste dans tout ce que Ah ben oui, touche tout ce que les pays. À la nature. Tout ce que les pays. Bon, le miel Maurice, c'est pas trop pays, hein. Non, bin, Enfin, là, il s'installe, il s'incruste. Dan lé zané 70, la, voilà le résultat. Ouais. Alors, la chasse tang. Oui, la chasse tang. Ouais. Vous voulez savoir si elle commence ? Et combien, combien ça coûte un kilo de tang ? Mik, akoz i vann o kilo konm la, non ? Ben, je sais pas, moi j'ai des tangs, mais... Ah bon, ou néna tang ? Bah, ouais. Ou gingn alor ? Bah, non, mais il y en a, il y en a. On fait un échange si vous voulez. Oui. Tang pour guêpe. Ay, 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 la, mi gingn pa réponn, hein, omoin la. Ou la poin de gèp non plu ? Mon Dieu, ousa mi lé dan limèb, ou poin de gèp dan limèb ? La, sa, kèlkefoi. Bin oui, sé in landroi, la, vréman, parske moin lété su la rout dé Tamarin, la, hein. Moin la travay dési. Oui. É ou a lékol, ou a kèl, la rout i pas Saint-Paul dèrièr, dan lékol, la. Kèl rout dé Tamarin ou la travay, ou ? Mi la travay su le projé. Oui. Le bann sondaz, la fé mi travay ladan, moin. É ou a lékol, ou a kosa i kit le pon Saint-Paul, la. O ba dé ranp, la. Apré la kat voi. Oui. Dan lékol, zis apré, la. Bin, ni gèp dèrièr, néna in pé. Ah bon ? Ah, bin, lé plin, la, lé plin. Les guêpes, ils préfèrent les murs blancs, ça, vous connaissez ? Voilà. Oui. La, lé plin. Mé la, moin, sa, gèp, non. Bin, si ou manz gèp, bin, ou doi manz zafèr osi, koman, zandèt. Aïe, aïe, aïe. Eh, sé in produi de luxe, sa, ou ? Un produit de luxe ? Bien, sa i kout 800 fran le kilo. Koi, zandèt ? Bien sûr. Non, mais il peut rester dans le bois là-bas où ça il est, hein. Bin, Non, entre nous, hein. Mé sa, lé tré bon. Bon. Au fait, votre question, c'était, on va revenir au tang, Oui. plus terre à terre. Oui. La question était la chasse tang. Oui, si la shas tang, c'est vrai qu'il y a une, ouvert. Il y a une saison, je crois, où il faut pas chasser les tangs parce que, ben, il y a des petits, quoi. Bin, ou koné, la, sé la shas tang, la. Sézon, parske ou koné kisa i shas le plis ? Sé le bann kontrolèr la mèm. Le bann, sé, zot i kontrol, zot i, la, antann ? Zot i sa, zot i vèy aou, si zot i trap aou, sé mèm pou zot. Non, bin, lé, i relash, non ? Ah, bin oui, i relash dan zot marmit, non ? Ah bon ? Dapré ou sé relash ? Au fait, au fait, pour ceux qui connaissent pas, là, vous pouvez nous définir un petit peu les zandèt ? Bin, zandèt, lé dan le doi, sa i fé sheni, lé gro konmsa, lé tou blan. Lé gro konm le doi, koi. In pé moin, in pé moin, in ti pé moin le doi kan mèm. Sa i dépan kèl doi ou voi, hein. Oui, i dépan, le gro doi é... Alor, si ou gard le pous, lé in pé tro gro. Mé, dakor, lé tré bon, sirtou dan le boi, lé bon, dan le tamarin lèn. Dan le boi pouri. Non, pa ninport lekèl. Tamarin lèn le méyèr. Tamarin lèn ke lé an trin de pourir sur le bor de rout, Voilà, la-o, ladan, dan lé o de Trois-Bassins laba. Mé Saint-Paul mèm, néna. Ouais, dan lé o de Saint-Paul. Saint-Paul mèm, néna. Dan lé o. Mèm dan lé ba. Ah bon ? La, ousa néna tamarin lèn, sirtou tamarin lèn atèr, ou fouy dedan, ou trouv, é ou manz sa bien frit, mi pé dir aou ke, bon, ékout, de moin di, moin pétèt fou, mé lé vré. Non, mais je sais qu'il y a plein de gens qui mangent ça, oui. Ah, lé pa mové, hein. An plis, sa, lé tou gra. Eh, moin, lé pa la pèn, mi pran. Sa, lé tou gra, lé tré bon. Kan sa i frit, sa i rouzi, in pé sèk, miam, miam. Bah, bon appétit. Merci. Bonne soirée. Au revoir. Au revoir.